Ira, a Kama Cemas, a mapuljat, 平安。感謝上帝，在一個禮拜，讓我們能夠平安，讓我們能夠順利，使我們能夠聚在這裡來敬拜、讚美、榮耀我們的上主。 在開始之前，我們先默禱。 萬民啊，你們都要拍掌，要用誇勝的聲音向神呼喊，因為耶和華至高者是可畏的，他是治理全地的大君王。 A na caucau anga, pasi'acau a kemamikami a maleva, pasi'acau a seman paravac tua Cemas. Ayatua a tjalja paravacan a Cemas, sedjalep a pa'aljain, timadju mavan a tjalja pupiculan a huangti a rupa navanava tua i kacauan. Aicu a kai nua Cemas. Kasangi, djengeri a senay tua tja Kama Cemas, selagi tua tja sambika, tua 11, senaya. 我們都唱母語的教歌嘛。Tjalja pupiculan a nia Kama Cemas i tjarivavaw. Tisun mana kaitan a kacemasan, tisun mana tjalja sedjalepan a nia djengeren kalevain. Maljimalji Kama Cemas, aicu a siukang, makaya amen a sulivat a matevetevel a tjaljemaza a su iyu a su aljak a uri pakatua lemangda tua su kai a ka'ulidan a tulu. Pakatua zemenger a senay ta su ngadan, a zemenger ta su ngadan ayain, a maleva tjanusun. Aicu maza a nia kinatevetevelan, Kama Cemas, ulja izua su siri a kizang a ljemakev tjanuamen a macidicidiljan. Siayang a nia buksi a uri tjemaucikel tua su kai a ka'ulidan a tulu. Ulja su pagaugavi tua su sulivatan su ca'uan. Na makaya sulivat a ti buksi a tjemaucikel tua su kai. Sa makaya amen a remeluay ta su kai, sa makaya amen a pupicul a nia saluan i tjayaljayan tjanusun. Kama Cemas, aicu a nia kinatevetevelan, izuanan a zuma nia cemekemekelj a inianan a makaya a kitatevelan tjanuamen. Pasaluan tu izua su 恩典 a kitaudan tiamadju sa makaya sulivat, makaya pupicul a niamadju a sengsengan atua kinacavacavan. Kama Cemas, aicu a nia lihay a patagilj a patje macuvung, 'u sipagaugav anga tjanusun, aya nia inuli, makatua su ngadan ti Yesu Kristo. Amen. Amen. Kakasaluan nua mareka sikaulan. Pati tua tja sambika, tua pitju katua alu a sunatan. Masalu aken tua Cemas. Amen. 讀經，semupu tua sisiu. 要讀經的青年團契，麻煩到前面。平安。平安。 'Ivu a Cemas tjai Aperaham a mayatucu, vaiku a kemasi tua su 'inaljan, i tua mareka su cemunan katua uma' nua su kama, sa su vaik a pasa tua ku pinetj tu uri su sazuain a kadjunangan. Uri ku papetjuruvuin a su tjaivilivililj, saka uri masan pupicupicul tiamadju a ta'alja'aljan. Uri ku papumangua'an sun, uri mapa'aljay sun, a caucau anga uri mangua' a masa tisun. Aicu a kai nua Cemas. 大家平安。上主對亞伯蘭說：「你要離開故鄉、親族和你父親的家，到我所要指示你的地方去。我要使你多子多孫，他們要形成大國。 我要賜福給你，使你大有名望。這樣，人要因你蒙福。」這是上帝的話。 我們的姊妹詩班， 麻煩詩班到前面來。接下來我們要領受神的話語，盼望我們安靜我們的心來享受神的話語。以上的時間我們交給牧師。 平安。 平安。 Sikatjelu anga a niciyu a na pakatuazua tua tumabo tua kisenay a mareputjui. 這連續是第三次主日，牧師特別談到祝福的事情。 第一次牧師講的是上帝願意祝福所有的孩子、所有的家庭。第二次是在講到我們家庭如何得到祝福。 今天我們談回到我們個人本身，我們要怎麼樣成為一個蒙福的人，然後我們要怎麼樣成為眾人的祝福。 Namatjaucikel anga itjen tua kemuda itjen tua selain na cemas tua kisenay, tua aza kinimal tua mareka kinacemekeljan na mareka caucau. Sikadrusa a niciyu namatjaucikecikel itjen tua uri kemuda itjen a i tacemekeljan tu makaya itjen a lumamau tua kisenay na cemas. Pai tucu a niciyu uri masawa itjen a kivadaq kimadju. Uri maitai nu aken, mana uri masan namakisenay aken a caucau. Mana makaya itjen a masan papumanguaqan tua mareka caucau. 我們談到蒙福，沒有一個人不喜歡，大家都期待。但是一般的人來講，常常有一些誤解。 我們常以為我們在我們的生活當中一些小確幸、小恩惠，或者是特別的祝福，中個小獎，撿個便宜啊，遇到好的老闆，甚至遇到免費的招待，或者更大一點，我們可能在我們人生當中打了一場勝仗， 我們就以為那個就是上帝所說的祝福。 Neka nu inika tjengelay tua makisenay. Tanamu itjen, saljinga itjen tu makaya itjen a kisenay na cemas. Ljakua izua a tja kinemneman a tjen a ra a tjayaw tjen a mana kai na cemas. Inu seman itjen tua tja gaugaugav nu mita qadav, a kedrikedri a tja manguaq, namaya tua seman itjen a palamu, na padai itjen tua tja pakiaw. Makaya itjen a uta izua a tja manguaq, kuma itu ari-ari paisu, selemu itjen. Azua makisenay aken, aya itjen a sema tja kinemnem. 但是這種碰碰運氣，或者是看命運的蒙福之道，並不是上帝期待要帶給我們的祝福。當然，上帝也會給我們在生命當中、生活當中一些的小小的祝福或 小小的確幸。但是上帝真正要給我們的祝福，給我們的福氣，是要讓我們成為像亞伯拉罕那樣被蒙福的基督徒。而亞伯拉罕他會被蒙福，是透過三種步驟或者三種過程，讓他能夠成為 上帝要祝福的人，也會因著他而得福氣。這個是我們要領受祝福的重要的原則或者是法則。 A namatazua a tja gaugaugaven a tja ima a selemu a itjen, namuki itjen, inika mavan a uri sipavai na cemas a tjaljakudrakudralan a kisenay nimadju. Ui, kalau mari ma cemas a pavai a tja matazua a tja sesuai kacauan tua tja manguaq, tua tja selemuan, tua tja namuki itjen tua tja kisamuljan, tua tja sema kacauan, ljakua a tjaljakudrakudralan a manguaq a sipavai tjamitjen namaya tua sinipavai tjai Abraham. Sa uri kemasi wai ti tjai Abraham a namasan ti Abraham. Azua a cina dewa timadju a cina dewa tjaimadju mana uta tja kinemnemen, tja kisualen tu sobu a tu makaya itjen uta a masan ti Abraham a namakisenay. 這三個步驟過程，第一個過程是改變的開始，是離開。上帝的話說，你要離開本地、本族、本家， 這裡面包含了很深的意涵。離開本家、本地，那是因為那個地方有他們自己的價值觀，或者是文化的體系。離開本族，那是因為他那邊有他們族群的敬拜的方式，有他們的神明。離開本家是要讓亞伯蘭要離開那個舒適圈，離開他的富裕的家庭，然後進入到新的未知的旅程 裡面去接受考驗。離開，如果亞伯蘭沒有離開，就沒有後面的祝福，也沒有後面的改變，更沒有辦法成為眾人的祝福。 Aicu a ti Abram, aya ta sisiu ta pia tu kasauni. Vaiku a kemasi uta i tua su kinaizuanan a kadjunangan, tua su 'inaljan, tua su kinacemekeljan, kinaizuanan kinacemekeljan. Nu aya, aza vaik, cacadja tazua kinaizuanan nimadju. Izua taitada kurarau sa ini. Aza kinaizuanan nimadju a kadjunangan, izua nimadju a kakudan, izua nimadju a sikinemeneman, izua a sinapazangal nimadju tua nema mana tjara pazangazangalan a kisamuljai nimadju. Ka kasicuayan a lautia, pakisamulja a pasupu tua mareka kakedrian. Amin a semupu mana tjara ta lautia. Itjen a kacalisian kasicuayan, aza maca'u a 'emaljup mana kaulin na caucau, u'aljay, ya dembay. Maretimalji ata si inumna, maretimalji a tja sinapazangalan. Namaya uta, cacadjau ta kinaizuanan. Ramasa lusan, cacadjau ta su 'inaljan, tu kinaizuanan. Ta ala ala nu aya. Aza izua kinaizuanan ni Abram, kinacemekeljan ni ur teo. Sumku suku ta sa miamia. Saka itjen a uta kacalisian kuma izua uta ta sinan ta saluan ta sipalisian. Sarapay tucu a kakedrian tucu, pacucun anga tjanuitjen tua pagay ta sinzia. Semanecemas tiamadju tua zua ta sevalit. Sa mamav anga ta maaday tiamadju tua saluan. Kitjen a vuluvulungan. Izua nu maaday tu nangata ta nangata zua. Pacikel tu nangata tua sicuacuayan ta kakudan. Vaiku i tjuma' nu aya daki tjai Abraham. Nu nasenua itjen tulu ni Abraham. Nu inika vaik timadju a macadja ira. Vaik a timadju itu da inika si aya tu ruma timadju nua Cemas. Nu inika rumal timadju. Ika makeljang timadju tua namatay nua siselapay, namatay nua pazangalan a macam, patay timadju manema, patay timadju kinangit tua Cemas, ki'aung tua Cemas, sa kemang pazasama timadju. Saka sa cadjau me tadi, sa cadjau sicuayan a su kakudan. 這裡說離開，當然對亞伯拉罕有特殊的背景跟文化。 對我們來講，上帝告訴我們要離開我們過去的習慣，無論是你價值的體系，或者是你對你生命當中的規劃，如果是按照你自己的想法的時候，你要離開那個。 你要來到上帝的面前，就像亞伯拉罕一樣，他願意順服、聽從上帝的呼召，說：「你離開。」然後他願意離開過去的價值觀、過去的框框、過去的舒適圈，願意跟隨著上帝去上帝要為他預備的地方。如果我們不願意離開我們過去的生命，如果我們不願意離開我們過去的習慣，或者是你對上帝排位的順序，有的人自己是第一位，上帝可能在很後面。 如果你不願意離開這個，你就沒辦法經驗後面上帝祝福亞伯拉罕那樣的改變，跟祝福亞伯拉罕那樣的福氣。 A siaivuivu ta tjanuitjen, nu inika tja selain a tjemaula ta tja kakudan sicuayan, a tja parutan, azua tja kulungan, izua nu inika semacemasit. Namaya inika setama ta saluan, tjaulau azua, cacadjau tazua, kipalaingu ta Cemas a namaya tjai Abraham a kipalaing tua kai nua Cemas tua vaik a kicacadja ta namaitazua. Aya aicu a sangasangasan. Nu makaya itjen a tjemaula, nu makaya itjen a cacadja, mana patagilj tu narun, tu mata pading, tua makisenay. Aza masanmusalj ta sinay i ta sisiu. Uri masan liaw aza tjaivililj ni Abraham. Uri masan tjuruvu a caucau a puka a tjaivililj ni Abraham. Uri makaya a masan kineljang timadju nua caucau anga, aya ta sisiu. Aza masa kinamadjamadjan nimadju, nakilingaw timadju tua i cairaira kaveve timadju tua dara na kakeljangan nimadju tua kausazuanan nimadju. Nakilingaw timadju tua maretimaljimalji a kilingavan. Izua nu sedenguaq timadju mudan. Izua nu sekedri tua zaljum. Izua nu pacevung tua car. Izua nu pacevung tua venca. Venulung a caucau tjaimadju. Izua nu qemci tjaimadju. Ri ora cere tena. Since ora caucau a sengsengan. Azua cere tena nimadju. Kundinding a Cemas tjaimadju tu makaya timadju a talangu tua Cemas. Ai, sudumanga timadju iwa tetua, ur teo, ikan kumulang timadju a pacungu ta siserang ka kiqaung tua Cemas, dapa, kai cairanga timadju, macaqu timadju a marua tua Cemas, tua ginaugavan timadju, adia wa kedi, macaqu timadju kilang tua Cemas, semua na inuli tua Cemas, a tavang tua tavangan na, nu semua kita jadi nua timadju. 第二個轉變的第二步是他去經驗生命改變的過程。 我們知道，當亞伯蘭離開本族、離開本地本家之後，朝著不知道的方向前進的時候，他經歷了很多不同的生命，經歷了很多的過程。 在過程當中，他看到了、接觸了不同的人，對他好的、對他不好的、傷害他的，他碰到很多的事，可能是順遂的事情，可能是不順遂的事情，可能是污衊的事情，甚至攻擊的事情。 他可能會缺乏，他可能會豐富。在吾珥的地方的時候，他沒有辦法經歷這些，因為他是這麼富裕的家庭長大的，還會忘了感恩，還會忘了依靠。可是在這個過程當中，路上的過程當中，他經驗這些的時候，他學會了，他所得到的所有的多或少，都學會了感恩，對上帝感恩。當他遇到了困難的時候，他學會了仰望、禱告、依靠上帝。 而這個過程當中，讓他從一個信仰縹緲的，他知道上帝，但是信仰沒有扎根的，變成是我們現在所常常講的信仰之父，也是這個過程當中讓他生命得到改變，成為不一樣的人。上帝今天也在找像亞伯拉罕的人一樣，或者說他揀選我們這些基督徒，希望我們成為亞伯拉罕一樣，讓亞伯拉罕在他的生命的轉變過程當中，上帝的祝福臨到他，也臨到他的後代， 也臨到他周遭的人。 但是如果我們沒有像亞伯拉罕改變我們自己的生命，去經驗過程當中，願意學習謙卑，願意順服，願意祈求，願意建立扎實的生命，我們就不可能成為像亞伯拉罕蒙福的人一樣。 Pinili a uta Cemas tjanuitjen a mapuljat, tu uri makaya itjen a masan namaya tjay Abraham. A uri makisenay a kinacemekeljan nimadju. A uri makisenay a tjaivililj nimadju, masasaluan nimadju. Uri kemuda mavan a mareka nakicevung tjaimadju a caucau. Pinili a Cemas, pinili itjen a uta Cemas tu uri san pusaladj itjen tu masan ti Abraham. Ljakua, nu inika itjen a kiumalj, nu inika itjen a patagilj a temalem tu tja saluan, a kitulu tu matainu itjen a macaqu a palai, macaqu itjen a semupu, macaqu itjen a inuli, macaqu itjen a marekutj, macaqu itjen a kilangeda. Kemuda nu makaya itjen a namaya tjay Abraham? Anu masan tjelu. 第三個步驟，這個祝福不是就臨在個人而已，它不是只有改變亞伯拉罕的生命，更使他成為眾人的福氣的源頭。 也就是說，這個福氣不是給他們食物，給他們什麼，是他們的，變成，他會改變很多人的生命。 有人講說，改變人的方式，就不斷地教導，也不斷地訓練別人聽從我們的話去做。但是，如果我們只是教，我們只是說， 但是我們沒有實際的生命的表現，如果你不能成為你要幫助的人的生命的祝福的時候，我們很難能夠改變人的生命。 一個蒙福的人，他生命得到改變，他會有很多的生命當中的見證，或者生命當中展現出來的耶穌基督的香氣，不管是溫柔，不管是那種無限的關懷，不管是無限的付出，不管是對人的陪伴，或者是對人的 關心，或者是願意陪伴他走到他生命當中的難處，聽他說話。有很多時候，這些生命的表現反而是能夠感動那些被我們陪伴的人。 探訪很重要，但是持續的陪伴更重要。 一個真的可以改變人生命的重生，生命重生，他一定會在那個我們關心的人的身心靈當中成為他的幫助。我們會在他的身體上，讓這個人得到他實際的幫助。在心靈上，我們會讓他得到感覺到真誠的關懷跟同在。屬靈上面，他會通過我們的生命，通過我們的愛，通過我們的憐憫，或者是我們的行為，他經驗到上帝的愛，而 靈得到感動。Aicu a manguaq a sipavai tjay Abraham, inika mun nu amin a sikamanguaq ni Abraham a kaciljing kamaya. Uta makaya sikamanguaq nua kinacemekeljan nimadju, a nimadju a cungulan, a mareka caucau anga. Inaya na varung na Cemas. Aza manguaq nu aya, inika amin aza pakanen, patekelen, pakavai. Ula tjara kurakuraren a manguaq tiaw, venaquan a nasi na caucau. Pakiumalj ta caucau, pakicepeliw ta caucau. Pitua ta sekacu, pitua ta kiljivak, pitua ta kivaljesekedan, ta kiadilj. A nanguaq a namaya tjay Yisu Kiristu, mana makaya itjen a kandu ta caucau. Mana makaya itjen a tja kinakiumaljan. Masan picul a makaya pusaladj tua tja mareka tja cekelj itjen, a tja aljak itjen, a tja vuvu itjen. Tu makaya tiamadju a makandu. Ika makandu a caucau pitanga ta taqayuy. Sarapan iyu na masitutuan tjen a iyu. Ljakua aza ta kiljivak, aza ta kiqadilj, aza ta pazekat, aza ta selain a ki tarupaca tiamadju, azua madjalu makaya kemadju ta varung. Pai pitju na maya na masalu anga ta Cemas, na kiumalj anga itjen, nu na maya Abraham, na makaya anga itjen, namakiumalj anga itjen. Nu selain sun a kiljivak tua caucau, tara makaya tiamadju a kiljingaw. Uri na masasa varung niamadju, uri na gemaugaw tua usavan niamadju i tua kinakacawanan. Uri makaya tiamadju a makandu tua su kiljivak, tua su kiljalaing tiamadju sa makaya paratazangu tua Cemas. Lau tua budak. Tucu a cavilj, unan itjen tu uri kipan itjen tua ta liningdjeljan ta kiukai tjelu a 75 a cavilj. Nakisamulja itjen a vaik a dindu, nakisamulja itjen a vaik a humu, nakisamulja itjen a timiljut ta ngadan tua ta kisamulja. Neka pazangal pai, neka pazangal. Pai sa nu inika na pasusu itjen ta i sumana, pinakazuanan ni Abraham. A sikamayan ni Abraham a masan kemandu ta tulu a caucau a kiljalaingan tua Cemas. Na maya, na vaik timadju i tua qinaljan nimadju. Na kiumalj timadju, sa kicual timadju a masan vaquan a caucau. Sa makaya timadju a kemadju ta varung na caucau. Pitua su kiyan cemekeljan, pitua ta kiukai. Selain sun, a pinili na Cemas tua masan namaya ta Abraham. A namakisenay a timadju kimadju, sa namakisenay a mareka su kiyan cemekeljan. A mareka su vetjek, a mareka su aljak. 今年是我們設教75週年，我們也即將會有75週年的感恩禮拜。我們也曾經大家一起努力，通過不同的方式，甚至列名單，不同的探訪、不同的方法，希望把人找回來。 可是我們覺得好像很困難。 有時候我們在想說，我們困難在哪裡？我們會檢討說，我們有沒有像學習亞伯拉罕蒙福的三部曲，離開過去的框架，成為一個新造的人，然後這新造的人成為感動，成為力量，使人 也能夠蒙上帝的拯救。無論我們的努力怎樣，今天也是一個開始。今天上帝也在跟你講說，在問你說，你願不願意成為像亞伯拉罕一樣，在上帝面前蒙福的？ 那你要離開過去的框架，成為新造的人，然後你才有力量使人得救。 離開北葉教會 其實面臨著很大的 轉變，或者是 一些的困境。我在長執會的時候，跟我們長執會講說，我會覺得牧師最近很兇。 我會這樣講，是因為我很擔心。 我很擔心我們北葉教會原來美好的、曾經美好的這樣的信仰， 能不能傳承下去？ 那現在我們自己左右觀看，有更多的家人在家裡，或者不在這裡。 全家可以來的，比較能夠全家來的，算得出來幾戶，可能就兩戶三戶。我們其他的家庭都是一個、兩個，可能是二分之一，可能是四分之一， 有可能是五分之一。如果我們都不能夠成為像亞伯拉罕一樣，願意順服上帝，離開過去我們的框架，離開我們過去所謂的榮耀， 然後讓自己接受上帝的改變，然後這個改變成為我們的力量，成為我們可以帶領我們的家人、我們的親戚朋友一起來到教會真正的力量。 上帝願意，也希望我們能夠透過這樣的蒙福的法則，讓自己蒙福，也讓我們身邊的人都成為蒙福，更希望這個教會也成為蒙福的教會。 Pinahiwakan biwali tuta sasusuan. Kaya niya. Na kikelang tu namatay nu ku masa izua za macilal ni Roxy. Uni a djamada kivadaq. Izua za ku va eskedar. Izua za ku sapulungan tai za kinemeneman taicu a tja kiukai. Ui tu Cemas a cingiuciu, ui tu Cemas a, ljakua pacucun itjen tua za tja mundai i tja kiukai i maza, tua kian tucu. Tinu a pazulung a saluan a manguarawa ca tali ni tela kemasi cuay patje tucu. A 75 anga a cavilj. A nu 80 a cavilj, nu pacun itjen tu tja sinihaya. Mapida itjen i maza? Nu tja supuin a ta cemekemekelj, mapida za mangtjez a mapuljat a kilihai nu niciyu? Izua nu macidilj a ta cemekelj, izua nu madrusa a mangtjez. Izua nu mansepatj a caucau madrusa mangtjez. Izua nu manunem a caucau madrusa mangtjez. Izua nu 10 a caucau madrusa mangtjez. Caucau a Cemas nu ina varung a ua. Saljinga a Cemas. Gacalju! Cacadaw tua sicuayan a su kinemeneman, a su ruadal, a su kipasangdai. Cacadaw tua za kinemenem tu aza na se Masilid a pupicupicul amen, maya anga ta kinemenem nu mamadalua. Mala i waken, 75 a cavilj a mua a cavilj. A nu 80 a cavilj, aicu a tja i maza, uri izua anan? Nu 90 a cavilj, tima anan i maza? Nu ika na kisamulja tucu a tisun, a tiaken. Sa saljinga a Cemas tu maupicul itjen, tu ika tja makisenay itjen. Aku ika tja kiumalj, tja kisamulja, sa makaya uta tu na keman tu, sa tja pakiumalj uta mareka tja kinacemekeljan a mareka tja uta, tu makaya mapaseqeljing a nasi? Kisamulji, kisamulji a mapuljat. Kaya kana maupicul a kadjamadjaman ta kai nua Cemas. Ari kiinuri. Malimali sun, Kama a Cemas. Ui mata na kilivak sun tua su kiukai i maza i Masilid. Su kina kila taudan tiamadju a kemasi patagilj a lemindjel ta kiukai i maza. Ari tu umaq na sinzia, sa lemindjel tua lalihayan i maza. A patje tucu, natu a caucau inika sepulupuluq ta suni ilada. Ljakua pacun sun, sun a Kama a Cemas, mana kecuali ya tucu. Pasa mavekevekelj anga. Inika manu neka nu caucau, neka nu sinzia, ljakua tja mavekevekelj anga selain a kian dan. Tja mavekevekelj anga selain a masan sinzia a kaqulidan. Kiqaung tjanusun, sa Kama a Cemas, su a varungi sa sekaulan a temaucikel ta su kai, cungcuk tua varung nua mareka su aljak. Ulja mun a namaya tjen, ulja nanguanguaqan tua nasi tua sekacu, tu makaya cemiur tua kinacemekeljan nimadju, tua cungulan nimadju a masalu tua Cemas, kiljaljaing tua Cemas, masan kasizuan na nanguaq nua caucau anga, aya sun Kama Cemas, malimali. Pusaladji amen i ta cemekemekeljan, ulja izua namasan ti Abraham a cemiur, timia, paupicul tua mareka nasi, saluan a mareka su iu ya kena kiyaw tjanusun. Inuli ki'aung amen tua ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. 回應詩歌，senayi tua tja sanbika i tua 299 a senayan, nanguaq a kacalji a senayan, semenay tua tja kama a Cemas. Senayan tua kinacalisianan, 國語，不再唱國語。你们要专心仰赖主耶和华，不可靠自己，小小的来自光，你一切 所行，统统要认定他。 他在你左右，使你不走散。 你当专心依靠主耶稣，将你前途全交托主。我們請劉文斌執事來做奉獻禱告。Senayi tua tja sanbika i tua 185 a senayan, 185首。讓我們一起低頭禱告。愛我們在天上的父啊，願人都尊你的名為聖，願你的國降臨，願你的旨意行在地上，如同行在天上。 主啊，感謝你這一週以來的帶領，你所賜下的豐盛恩典，你所賜下的平安都在我們的身邊。主啊，你時刻都與我們同在，我們感謝上主。 現在我們將我們所從上主你那得來的獻上，求主悅納，也求主你能夠使這些奉獻運行在上主你的事工當中。禱告不配，乃是奉靠救主耶穌基督的名求，阿們。 阿們。 Pasemalaw, 我們請林永斌長老報告。大家平安。平安。少年的，到處的東西，各位有沒有感受到啊？有。哦，平安每個禮拜天，怎麼看到的嘛？ Lua na ka makalu, 我有說火上加火沒？後來教會就帶著那個什麼疼痛的心裡到教會。Ngacan nu tjaian ni ngacan, 就在前一天晚上我都在講了，明天要到教會，明天有什麼事我要讓 Kai, 你還把那轉給你。 以後不要買牛奶給他們喝，好不好？自己用母奶好好養。然後我那麼叫他給他想一下呢，然後又聽話，過來說可以啊，我喝牛奶。 如果喝澳洲的還好，如果喝黃牛的那就不得了了，會騙人吶。當然來說啊，因為把這錢給他們，真的。我對我那個弟弟是百般的這個愛，那個我會，那個沒有，我會啊，我愛你講話不會了，哎呀，我先要找陳冠乾、陳明輝， 哦，屏東的就在復興路，你自己負責。 反正我是在跟他們講嘛，可能怎樣啊？我們人數不少呢，對不對？那個最擔憂的，我們教會可能有好幾家沒有囉，你們回去看看，我們各家庭禮拜小組去看看，到最後現在就一個在禮拜的，如果這一個人離開，我們要不要去那邊做禮拜？ 還好我的李家平，家平，早上又來。如果我們是李家平，他們就好，我們隔壁沒有啦，對不對？都是這樣啊。 哦，所以我們家裡現在單一的特別多。哦，這是危機啊！要跟你們說，這是危機啊，單一的。哦，我們大家一起來努力啊！我們自己家裡自己救啊！ 喂，不是啊，不要你去救嘛。哦，自己救啊！那要向上帝祈求幫忙，救我們家裡沒有辦法做禮拜的。 Ai, tja pacunan a tja cupa, tja kinaliana, tja sanga sa niciu. Azua na padama 38個哦。Awa cua ibuka suma sa papan 38個人嗎？哦，喂，所以這個意思呢，有留來做禮拜了，沒有錯了。 那個，大概得9點半哦，比較好。還在6點半的簡單的禮拜，因為那個時間很緊湊哦。38, a kingking 1977 a vatan. A 9:30, 65. Izua 3021 vatan a tja kingking. Azua na lihai, azua 103. 4998 vatan, azua ini a cinaw a tja kingking. Na padama inunika salusuan, 14. Dawadala sija iwan tanu nakatema salusuan, 我們30個，我們來14個。包括牧師嘛，我們30個長執嘛，包括牧師，我們就14個哈。 Azua kitukai, izua 37. A niciukan si 12, izua kiuing a manlima, madrusa sinsi, madrusa matjaljaljak, 960 a kingking. Na padama vavulungan a inulikai, izua manalu. Ai, 17個人 ni asa sepatj. A na lihai vavulungan 17. 4530 a kingking, 17個人，4530。 A vavayavayan a lihai, izua 11, 5800, 11個人，5800。Azua maqacuvucuvung a sinin izua manalu, 600 a kingking. A niciu 10, izua 680 a kingking. A kesa sa isiukang na 家庭祭壇 itjen. Aicu mali tua gu kumi telu itu 14, 變成28個哈。 Ici kumi 36. Ada? Ni kumi 27. San kumi 26. Gu kumi 57. Titna yun kumi ikan ya lapamalaw panglang, mata daya lai, 有禮拜 ko yung, 好，謝謝。Gu kumi 28. Aicu i Akap 17. Zua nu tetelan 191個人。好，這個呢，191。A tapusua ta kingking, situa ta si Linggir tua 會館. Izua 15 a na kingking, izua 23000. A na ziubun nu ici kingking, namaya 15, izua 71900. Izua na kansia kingking, izua manpitju, 7700. Azua nimi vakalu 林寶花。 Aza ti 林寶花 si aya, 是第9期，大概 maza maza makanya. Aza kini kamay tanuma kama, a cua pindalima. 最小的妹妹哈，我們最小的那個妹妹。 林寶玉、林寶是他們的妹妹。A kama mamadamada ti madwale, a ti 林寶 madamade. Azua na tanzibi kingking izua manalu, izua sepatj a kuzulj sa rueday. Sa azua tja kingking patje tua na 松年團契、婦女團契，124968，就你們用心給他們。Aicu mana tja kisamulja a tjaisangas a niciu. Tja pacunan a tjaivililj a tja sengsengan, imaza tua tja kitukai. A uri kipusengsengan ti Keiva 長老, a uri ulugan ti 正彥弟兄, a uri tja supuin a sisiu, tja cikel i Maruku imaza tua 9 kaya 14, 29 kalan. Uri kicaquan tua tja senai, 禮拜組服事。Aicu a tja singicu patulu anga tja vita aicu a tja 75週年 nua senai. Na ulja tja kicaquan tua tja senai, a ulja tja makiukiu a mapuljat. 6月6號星期五, tja katilihai. Ici kumi sema Djadjilapan, ti 洪明長老 semazua. Ni kumi sema Djivangrau, ti Keiva 長老 semazua. San kumi semazua ya, 問了洪國良。Ya, 陳永生，你要不要打電話呀？ 洪冠喔。Tja na semazua, kita san kumi a kiamazua, 沒有服事的長執要去喔。因為 nu kiamazua ti 洪冠 madrusa maruha kamaya. Tja maka tja tiki tja luha lukuya. Sa 沒有服事的長執喔，還有第三組的。Ulja kiamazua mapuljat nu 星期五, tja na pakalihai zua. Aicu a yun kumi, sema Pacikel, ti 高春花 semazua. 高春花你要負責我們第四組喔，你組長或副組長。結束禱告是你喔，我跟洪長老都不在啊，這禮拜。Gu kumi sema Madjaladjalan, ti buksi a semazua, Siuni buksi a semazua. Aicu mana tja pinumpen tua tja sengsengan i tua katilihai, tja na panet. Tja pacunan a tja sengsengan i tua tjaivililj a isiukang nu niciu. Azua kadjamadjaman a tua kuzihang, na tja 教會牧師 ti Muni. Nu 9:30 a uri sikiu, a na cua kemasi maza i Giukuzan singakuin, 教務長 ti Namoh Ising 牧師, na uri sikai 雷金光長老, uri ulugan nu 6點半 ti 林金秀, 9點半 ti 李正彥, uri kingking 林美花執事。Uri 週報報告高春花執事。Uri patulu tua tja senai 青年團契，獻詩青年團契，音控陳明輝長老，插花第五組，讀經還是青年會。 就來 tua sitai 禮拜組，林永斌長老、高春花執事、曾延成執事。Aicu i tua niciu a sinu kiui 是第六小組的老師，信息分享雅雲，老師有席安、延恩、賀婷、竹君。 Aicu i tua tja kakudan, kia tja sengsengan, aicu i tua kadjamadjaman a pakainu i tua uluran ti 林美花執事。Nu tjanuitjen aicu a liaw a huzingkai a 助理高春花執事, uri tingting 高秋花姐妹. Uri 烘焙 nu aya uri mananam a 麵包, 要烘焙 uri. 各團契就按照我們團契的事工。Tja supuaw a tja sasupuin, imaza i tua tja sisiu, imaza i tua na 6 gacu, uri aicu i tua Sinasavan, 20 i tua 5 kalan, 20 a kai a 5 kalan. 還有我們同聲一起來念：不可跪拜或事奉任何偶像，因為我是上主，你的上帝。我絕不容忍跟我對立的神明。 Maya a sema cungalan a semuku, nu ki Israil a kau, Tevelan aicu a kasi pada tu lalai malji tua 14. Senay malji tua 121篇。Nu suni masua tariai tifnasikai murikai dua nai nurikai. Nu macuvung, 我們要定期長執會，還有我們的小會的定期會。Tjara ki culu tu suavan a dahiu tua Paiwan ciukai, mai tua kinatentunan nu alalai, lai kasima kanazalan, 請安報告 tua sengsengan. Tja sipacekatan a sengsengan a djalan. Ti Muni bukusi, pazurung ti madju a kemasi 星期二 a patje 星期五，說放年假，maka simaten, 日本回來了，你們要去哪裡了？ 去，哦，去登山。哦。哎呀，本來那時候大概嘛就不怕，還抓，哎呀，因為他們兩個同時請假哦，同時請假的主牧師啊，李牧師哦。 Nu 星期六, aicu i malji tua 教社部, i malji Paiwan ciukai, i malji Kuaba. Aicu pazangal i waktu masan siang, aicu pasunung i tua balikan i malji. 上帝花園的計畫哈，就是對我們的環境啊，愛護我們的環境啊，怎麼樣去經營我們環境會更好。 Ui, izua timun a qemuziquzip tua tjainan, mana izua kanen a tjainan, izua aya alju. Ui, tjainan alju. Azua tja, pauli tanga tanu kiru ya niciu, izua tua tja sisan siki, ljakua tua uri mangtjez a kemasi malji a Giukuzan singakuin, tja uri tja palagi buzan. Au nu 6 gacu 15 nici, tazua qadaw, mana kinatevelan nua sukai. 160 a cavilj, uri talimadil huza, izua tja matevetevel, sunya ta malau tja sisan siki. Sa izua tja sisan siki, uri timazangai tua 6 gacu 22 nici. 6 gacu 22 nici. 我們聖餐延期到6月22，請我們家裡人跟我們的會員的家裡人告知。以上比我們剛才的，有沒有住院的弟兄姐妹，或是肢體軟弱的在家裡？ 除了臥床的，在安養院還有，有沒有？都很平安嗎？Anu ka izua pasemalaw. Amin. 好，那請我們家呢，把這路到我，我希望各位弟兄姐妹為我們代禱的地方啊，哈，那個 nu tjaivililj a niciu uri vaik aken a ma 玉泉教會啊，就是代表排灣中會兄弟事工部 我這邊講請安啊，為見證分享很大的，所以你為我禱告了哈，這個事工為我禱告了。那接下來我們就進入公禱。 Sinitulu nua tja Malailaing a inuli, 主禱文。Tisun a nia Kama i tjarivavaw. Kama i tjarivavaw. Amin. Sambika tua 249, senayan 249首。那下個禮拜要服事的同工，麻煩到前面接受祝禱。Maljimalji sun a nia Cemas a i tjarivavaw. Inika na semusu tua nia kurungan tua nia pasalivat. Sa ma pucikangan na makaya matiaw tjanusun tu palai semuku kemaugaw tua su kai a masan nia tjukun ta nia nasi. Pai Kama Cemas sa tja marindili, kiqaung tjanusun ta marka su sasekauljan a su piniliq. Uri kisekaulj tu sa isiu kami wajay tua su kiukai i masili. Kiqaung tjanusun Kama Cemas. Kiaung i tiamadju. Pavai tua su cawan tua su picul kemasi tjarivavaw. Pakizangi tua su saili. Pai nu kipusengsengsengan tiamadju, ki sikamanguaq nua marka su iu, ki namazangal su ngadan. Pai Kama Cemas, aicu ki macuvung anga nia lihai, ki mavadavaday amen a kemasi vaik tua su umaq, uri kiaung aken. A kiljivak nua tja Kama Cemas a i tjarivavaw. A paseling nua tja Malailaing a ti Yisu Kilistu. A kizang, papupicul, tjemiak nua tja paravacan a Vavak nua Cemas. Ulja sipakizang i tjanumun, kemasi tucu a patje palalaut. Amen. Amen. Sini kiljivak nua tja Kama Cemas a marekaka, 大家平安。Makuda sa ti Depulang manu pakuda mamaya sa na tja aya kalai mamaya. Aicu si sa tja aya. Izua su a namasamusa a namasamu. Penang penang kalau mama. Aicu a tja kinacemkeljan imaza i kiukai. Aicu a sangasangasan. Kemeljang itjen tazua tja vuvu a ti Mademdem. Aza tja kenikui. Aza tja vuvu a ti Peling pai. Tucu aicu a imaza i Masilid, izua tua mana 100周年。 Sana izua tja pinazuga, sa pukeljang tua tja zuga tja imaza i 北葉國小。Au na tja aya nakisasidang tua, izua zemuga. Tamara rumarumak tja aya au na tja aya ta 比賽。Luati Kuruva tja aya ui, 不好意思講 tu tima, ljakua aicu a tja vuvu a ti Maljeljek, mavan a namakalap tua iciban. Aicu a imaza i Masilid, nu tja pacunan aza vaquan aza zuga, namavan a zuga na tja vuvu ri. Aza tucu nu, aza 北葉國小 aya, izua za ka sicuayan izua za 兩個百步蛇 la ho. Ljakua tucu maljian anga ri, uri namavan anga tua mana zuga na za tja vuvu. Aza ku sipasemalaw tucu, ulja tjen a macaqu uta a papupicul tjaicu a tja vuvu a namakaya timadju i tua namaya tucu a caquan, u siniaya na pasemalaw a pakaleva tjanuitjen. Avan aicu a namasan pazangal, 就是北領他在這一次北葉國小在徵，學校的那個叫做校徽嗎？那個叫做什麼哈？ 100周年的那個啦，100周年慶的那個。 周年慶的，ui, ui. 但是 kelju 禮拜 izua i tua tjazukan a tua tja vuvu. I tua leletan. I tua leletan. 很漂亮，很特別，tua mana zuga na tja vuvu. Ulja tjen a macaqu uta a maleva tua tja vuvu inayan. Aicu a sikamasanmusalj. Tja itjen a na kumau kavanga tua 這個禮拜六6月7號，i tua tja papucekel taicu a tja qaljan, a tja vuvu a imaza i Sadiljapan, sa djavadjavay a tja kumiciu, ki ananga mana kita valit, uri talimaza a pasemalaw taicu a tja kinacemkeljan imaza i Sadiljapan, tja keljangen tu namatainu, matu ikangan nu matjalalak nu tja pacunan, ljakua nu djai ki namapuljat a namatevetevel, masalu aken tu uri tja papupiculan taicu a tja kinacemkeljan i Sadiljapan. Nu 上午 pasusangas tua kincengel, izua aicu a mana 結婚的感恩禮拜，itjen a talimaza i 新東喜 i 水門 ri, itjen a talimaza i 水門 a mana matevetevel, a papupicul taicu a tja kinacemkeljan i Sadiljapan, taicu a tja qaljan a tja vuvu, uri aya na pasemalaw a talimaza, malimali, ulja tjen a kinisinian nua Cemas. Kemasi aza ken a pasemalaw. Aicu a tjara niciu, neka aken imaza i kiukai. 所以沒有我的服事的名字在上面。Ayatua aicu a se Kazangiljan a kiukai uri vaik a tiamadju tua singkiu tua vaquan a ciuru i suzi. Sa uru tiaken a siukai ciuru izua, saka uri izua ken a padiqay. Sa kipusengsengan taicu a pagawazay taicu a pasingkiu tiamadju tayau. Izua sengsengan. 對，這個月有兩個禮拜都不在這邊。有6月22號，uri ti Muni vuksi a uri pasisansiki. Ljakua azua qadaw neka aken uta. Uri pasisansiki aken imaza i Kazangiljan sa ku palindet tua za mareka na sinikiw a ciuru i suzi tiaw a vaquan. Namatazua za ku sengsengan tucu a siukang sa nu tjara ni siukang ta 6月22號 uri neka aken imaza i kiukai, uri sa mazekazekatj a sengsengan imaza i Kazangiljan, laka palava ni macuvung. Nu nanga, nanaka su vunisi, limited dia lika vuksi, ti kitawalaken izua ta sengsengan. Nu nanga su, i cika su a kami a sengsengan, ulja ta kinalidan. Amin. 大家平安。平安。Izua sa ku sipasemalaw na pakakuakuak na kinaya ku sa, nu na kincengel nu 2 zi. Izua sa kemasi maza i 原民會 uri pasemalaw taicu a tja kinli imaza i kacalisian. Izua sa vincikan nimadju, ika ken a pulingalingaw tu sa nu vincikan, ku sukuaren makian. 114年人體研究計畫，對，諮詢取得原住民族 同意推動計畫專案管理中心的一個說明會。這個部落宣導說明會，ika ken a pulingalingaw tu ti sinian mai cukuai na tiamadju a 承辦人哦。 那麼一方面 tucu a，但是 tjuruvu a mareka 教授在到下鄉去做調查，有關人文的問題，跟我們的文化的問題。變成是說，aicu a tja kakudakudan a kacalisian, namasan niamadju anga. 來做報告的是變成是他們的那個著作權，那變成是他們的東西，不是我們的。我們要用的，nu uri cukau itjen ta za nitjen a kacalisian，我們要經過他們同意，那麼在這個 patapatan tucu. Saka 智慧財產權，對，智慧財產權。Saka ta vinecikan aicu a ta 人體研究計畫，是什麼人體研究計畫，健康嗎還是什麼？我也不太清楚。結果 ku padingwan a za ti，我忘記了，那個小姐哦，她才跟我講， 因為要做說明，來做有關我們原住民的那個文化，有關文化的權利的問題。我們不要把文化賣給 pairang，不要把文化給 pairang 用 aya. Saka 要怎麼保障，要怎麼保護？Uri tja kudain a demadasac ta nitjen a kakudakudan a kacalisian, a maka ta likisi aya, aicu a uri sipasemalaw a kincengelj, saka titjen a 對這個有興趣的, titjen a mareka macaqu a kilangda ta tjanuitjen, ulja mun a kiaya a mareka macaqu cemecemel, a mareka titjen a sasusan imaza i kiukai, titjen a makuda mesangia a na kiaya 也可以去，都可以去，makaya nu tjanumun imaza i 文健站 a na tincengai aya na pasemalaw, manu nu ika itjen a makuda taicu a nanga sengsengan. Tu namakuda aicu a kiljivak nua sihu tjanuitjen, manu laklak tjanuitjen nua sihu lakinan aya kinemnem, saka aicu, malimali, 對不對？Na izua uri nu 2點開始。 長老先留步啊，叫下一步，看少年啊，tima tiamadju a vuvu，哦，是我們長老的孫女了哈，namaitucu pai，我們把這個掌聲就獻給我們的這個長老。 是我兒子的女兒了，大女兒。 哦，vuvu, vuvu, vuvu, vuvu. 李美花的 vuvu，李美花。 李美花跟馮文敏長老的 vuvu 啊。好，nu kana nu pasemalaw，我們的那個 nu honi 就叫 kai nu lika，有幾點？哦，那我們平安的時候就直接那個了哈。 那 mapida 小喬？66。好，人數66，感謝你。大家平安。平安。